Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah, i wane hunkuna video ra, da ni ga dalla dalla, i ka no i ma konda jina da i wane KineMaster wane editing dondonyaŋo, mate kaŋ cine boro ga te ka anfaani nda KineMaster da hay fooyaŋ, inshallah. To, hunkuna mo, i ka i ma koy jina nda i wane video. Inshallah, hunkuna haya kaŋ i ga cabe araŋ se araŋ wane KineMaster ra, mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te. Zama i bay kaŋ application fooyaŋ go no kaŋ ga wane te, amma boro ma waani a ni wane KineMaster ra, a gonda ni se muhimmanci ka ba application kaŋ ga dogonandi ni se ma te. Zama KineMaster ra da ni waani a wo, nin no ga zabu haya kaŋ mate kulu kaŋ cine ni ga ba ra. Da ni na te mo, bora si bay kaŋ, bora ga di kaŋ manti application fo no ni te nd'a, watermark kulu si show a ga. Yaadin ga boro ma waani a KineMaster ra, haya kaŋ i ga ba i ma cabe a wo. A ga dogon araŋ se, inshallah, gumo gumo. A ga bisa ka ba boro ma koy ka koy nda application kaŋ ga yaŋ dogon ni se. Hari wo fo no wane wo, nga ka ci han fo ni ga di invitation. Invitation ka ci danga invitation, invite yaŋ kartey din kaŋ i ga te, hiijay wane no, cabay wane no, wala binde haŋ kaŋ yaŋ ga hima nd'a. Kaŋ ni ga di vidéo kayna ka, kaŋ ni ga di kamba go ga hantum, bora kamba go ga hantum, ni ga di hantumo go ga fatta ya-cine. Danga alal misali, danga wane wo cine, i ma ni di hala cine fo go no kaŋ ay te. Danga alal misali, mate kaŋ cine araŋ go ga di wane ya-cine, sohõ araŋ ma di mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. To, inshallah, i wane hunkuna darso wane wo kaŋ araŋ go ga di, nga no i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te da araŋ wane KineMaster, inshallah. Hari sintina day, za sintina day, hari sintina hala i ga furo wane video ra, ni ga furo ka ceeci kambey, kambe footo kaŋ gonda bik, kambe footo kaŋ gonda bik kaŋ go ga hantum. Manti doole kala da kamba go ga ɲooti bo ni wane foota ra, a'a. Ma du day kambe foota kaŋ gonda bikko, ma koy ma foota wane background ka, nga ka ci a wane arrière-plan wo ma ka. Kaŋ nangu kulu kaŋ ni na dake, a si kande hay kulu ganda, ni ma foota wane background wo ka, inshallah. To, waati kulu kaŋ cine ni na ka, sohõ i ma furo i wane KineMaster ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka koy nd'a, mate kaŋ cine araŋ ga te ka koy nd'a, inshallah. Sohõ i ga furo i wane KineMaster ra ya-cine. I ma ni suuru alhaŋ feeri. Da ni sinda KineMaster, ni ga hin ka furo ni wane Google Play Store ra, ni ma hantum KineMaster, ni ga di a. Fi mo araŋ ma si di danga bambanci, a ga hin ga te KineMaster kaŋ ay go ga goy d'a nga nda araŋ wane fay. Da wo kulu kaŋ ni za Play Store ra, i kulu goy kaŋ ay ga ba ay ma te, i kulu ga te, inshallah. Sohõ ni ma furo ne new project, ni ma ka ni ma sambu 16 da 9 ma naana ya-cine, ni ma ka ni ma sambu create. To, da ni sambu create ya-cine, sohõ ni ga ka neewo, mate kaŋ cine ni go ga di neewo, nangu kaŋ ni ga, ni ma fiza ga kuray da kaŋ cine ni ga ba ma goy da. Sohõ i wo ga suuban kwaaray. Da ni suuban kwaara ya-cine, ni ma ka ma naana ma candi kala minti marje kaŋ cine ni ga ba ma koy. Sohõ i wo ga za sogondi 30. I ga yaŋ candi a ma to sogondi 30. Sogondi 30 no, sohõ i ma naana ya-cine. Da i naana ya-cine, sohõ ni ma ka neewo, nangu kaŋ ni go ga di layer. Ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ ni ga di ga daŋ text T wo, nangu kaŋ T wo go, ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, ni ma fiza gu hantumo kaŋ ni ga ba ma hantum. Sohõ i wo i go ka, sohõ i ga hantum ya-cine. Wel- come. Sohõ i hantum welcome, sohõ i ma ye. Sohõ da i ka neewo, ni ma candi ne haray, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se outline. Sohõ ma naana ya-cine, ni ma ka ni ma tunandi ya-cine. Za ni na tunandi ya-cine, ni ga di kaŋ hantumo ga fatta kwaara ra. Sohõ ni ga ni candi, ni ga ni candi kala a ma beeri ya-cine. Da ni candi kala a beeri ya-cine, sohõ ni ga ka ni ga ni naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ ni ga ye ka ka ni naanu. Da ni naana ya-cine, ni ma guna neewo kaŋ i daŋ ni se in animation, nga ne neewo za sintina wane, ni ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma candi ka neewo wipe right, nga ne wipe right. Danga kambe ŋwaaro haray no hantumo ga ɲooti. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, a go ga dira ga koy. Ni ga hin ka candi ka neewo a ma ka 1.5, ni ma gisi yaadin. Sohõ ni ga ni candi ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ ni ma naana ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga candi ya-cine, ni go ga di. A ma guna neewo. Ni ga ni candi ya-cine. Nangu kaŋ me hantumo sintin no, a ma fatta ba taray no ya-cine. Da araŋ guna neewo ya-cine, araŋ ga di hantumo ne a sintin ka fatta no-din taray. Sohõ da ni na gorandi ni di hantumo fatta no-din taray, ni ma di a ma candi ka ba yaadin. Mate kaŋ cine ni di hantumo sintin da nga no écran boŋ. Sohõ ni ma ka ni ma naana neewo media. Da ni naana media, ni ma koy ka ni boro kambe foota din za kaŋ gonda bikko ya-cine, nga no i go ga ka ka za. Sohõ ma za ya-cine. Da ni na za ya-cine, sohõ ni ga kand'a neewo. Ma tabbatandi kaŋ a day-day da wane wo ya-cine. To, da a day-day da, mate no ni ga te? Ni ga wane candi hantumo, ni ga ni candi hala a ma koy nga me. Sohõ da hantumo koy nga me ya-cine, ni ga ka neewo, zama hantum boobo no i ga daŋ se. Ni ga ka neewo, wane wo, ni ga ni pati hantumo me. Ni ma ka neewo, ni ma siiza wo kaŋ ni go ga di ma naanu. Da ni siiza naanu, ni ma ka ne bindo wane trim right. Sohõ i na pati ya-cine. Sohõ da i na pati, mate no ni ga te? Neewo, ni ga di kile wo kaŋ go neewo, ni ga naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, ni ma boro kambo wo di, kaŋ candi kaŋ ni ma konda hantumo me. Sohõ ni konda hantumo me no ya-cine. Sohõ i ma play. Araŋ di, nga no a konda. Sohõ da ni ga ba ma ye ka daŋ hantum fo koyne, boro kambo kaŋ ni go ga di. Ma si naŋ hantumo ye ne banda ba, a boro kambo wo me. Hantum fa me ne day-day ganda. Neewo kaŋ ni go ga di. Sorrayze cira wo, ma tabbatandi kaŋ foto, boro kamba foto din kaŋ ni daŋ, sorrayze cira ma bara a se kambe ŋwaaro haray, ma si ye kambe wo haray. Sohõ da ni na tabbatandi kaŋ a go kambe ŋwaaro haray, sohõ ni ma ye ka neewo, ni ma furo layer, da ni furo layer, ni ma ka neewo text. Da ni furo text, araŋ di, i daŋ welcome. I ga daŋ welcome to, i daŋ welcome Zarma Tech TV. Kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga hin ka fonto barmay, ba kaŋ a ba ga i mana barmay, sohõ i ma naana ok. Da i naana ok ya-cine, i ma ka neewo. Araŋ di outline, ni ma furo a ra ya-cine, ni ma ka ma tunandi ya-cine. Nga mo ma di ka candi ya-cine. Da ni candi ya-cine, Haŋ kaŋ ga naŋ hantum beeri boori, nga ga ti sintinay hantum, sintinay maayo din kaŋ naŋ hantum a ma beeri nda ihinkanta. Wo-din ga ni ga di hantumo a ga boori gumo. Bindo ra wana ma kayna nda sintinay wana. Han fooyaŋ mo kokor banda wana mo koyne a ma beeri nda bindo ra wana. Sohõ i ma, da ni ba mo ni ga hin ka hantumo wana haya barmay, style barmay danga hantumo wane fonto, ni ga hin ka, da ni di capital letter ni ga ba, ni ga ka neewo danga neewo. AA hinko kaŋ go naŋ kaŋ ni di font, ni ga naana. Da ni naana ya-cine, da ni wane hantum iri iri yaŋ no. Sohõ ni ga ka ka fiza ga hantum iro kaŋ dumo ni ga ba. Sohõ day iri ma za wane. Araŋ di? Sohõ kaŋ i za wane, sohõ koyne mate no ni ga te? Iri ma beerandi koyne a wasa ya-cine. Sohõ ni ga koy ka za boro foota din kamba din koyne. Ni ma ka ne media. Sorry, ni ga naana ya-cine. Da ni naanu, ni ma ka in animation, neewo sintinay wane naŋ kaŋ ni go ga di in animation. Ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma ka naŋ kaŋ i daŋ ni se wipe right. Wipe right. Ma furo a ra ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, ma ka ma gorandi 1.5. Nga ne 1.5. Mate kaŋ cine ni go ga di. Ni day no ga bay wane wo, ay wane fizaga yaŋ wane no, ni ga ni fizaga wo cine kaŋ ni ga ba. Sohõ ma gorandi ya-cine. Da ni gorandi ya-cine, sohõ i ma play, ni ga candi wane. Nangu kaŋ me a go ga sintin, araŋ go ga di. Sohõ danga ya-cine, i ma ga ya-cine. Sohõ ni ma furo neewo nangu kaŋ i daŋ ni se layer, ma koy ga ni boro kamba foota din mo za koyne. Nga ne neewo, nga ne wane. Sohõ kaŋ i na za ne, sohõ i ga kand'a neewo. Neewo ya-cine. Sohõ kaŋ i kand'a ya-cine, sohõ i ga wane tutay kala hantumo ma to nga me. Da hantumo to nga me ya-cine, sohõ boro kamba din koyne, i ga ka neewo, i ma naanu ga pati. Sohõ ya-cine. Sohõ kaŋ i na pati ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ kaŋ i na, i ma play araŋ ma di. I ma sintin. Sohõ nga ne i ga ni feeri, sintinay wane a na, wane mo sohõ nga na, sohõ i ga ni gaayi ne. Sohõ i ga ni candi hala hantumo koy nga me. Hantumo koy nga me. Sohõ i ga ka boro kamba do. Nga ne ya. Sohõ i ga ka neewo play zo, i ga ni naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, sohõ i ga ni di ga candi moso-moso. I ga ni candi moso-moso. To nga me, sohõ i ma naanu ya-cine neewo. Sohõ i ma ye ga ka ka nga mo play. Araŋ di. Sohõ da ni ga ba koyne ma ye ga tonton hantum fo, ni ga ka neewo, amma ɲaŋo din wane sintina din, ni ma ye ga ka ga sambu ni hantumo kaŋ ni ga ba ma za. Ma ye ga ka neewo text. I vidéo ma si koy gumo se. Text. Ni ma za. Ay ma day ma kay wo cabe araŋ se day no. To, nga mo ma candi ka neewo. Ma candi ka nangu kaŋ i daŋ ni se outline. Nga ne ma naanu neewo. Ma candi nga mo koyne, nga mo ma candi a ma beeri kayna. I ma hantumo wane style barmay. Fonts. Sohõ i ga fay da wane boŋ. Sohõ nga mo koyne nga ne neewo, nga mo i ma ka i ma naanu. I ma furo in animation, i ma sambu wipe right. Wipe right, mate kaŋ cine araŋ go ga di, i ma kand'a 1.5, i ma fay da a boŋ ya-cine. Sohõ i fay da a boŋ. Sohõ i ga ka neewo ga boro foota za, kambe foota din kaŋ gonda bikko. Kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ i ga ba hantumo ma fatta. Hantumo me no. Sohõ boro kambo, nga ne neewo. Sohõ i ga ye banda, ni di nangu kaŋ me a sintin da. Araŋ di? Nangu kaŋ me a sintin da ne. Sohõ, i boro kambo a go day no ni nango day ne. Sohõ i ma Sohõ neewo, i ga ka i go ne mo pati koyne, i ga ni pati right. Sohõ nga mo i ma pati. Sohõ araŋ di. Sohõ iri ga ka mate no i ga te. Iri ga hin ga tonton boro kambo beera ga kayna. Ma pati kayna. Sohõ iri ma ka, iri ma sasabandi neewo. Sohõ iri ma ka, iri ma naana neewo, kala izo kaŋ araŋ go ga di, iri ma naana ya-cine. Da iri na naana ya-cine, sohõ iri ma candi. Iri ga hin da ga candi. Kala ni ma ya-cine, ni ma naana ya-cine. Sohõ iri ma koy kande play. Araŋ di? Sohõ iri ga hin ga gaayi neewo me, iri si ba vidéo ma ku. Sohõ iri ga ba iri ma couleur yaŋ barmay hayey din se. A sintina day, ni wane sintina nangu kaŋ i daŋ welcome, da ni ga ba ma daŋ a se couleur. Sohõ iri ma, nga ne ne, ni ga ka ni ganda guna ne ganda. Ma naana din, ni naana ya-cine, ma candi ka nangu kaŋ ni ga di ga daŋ ni se color. Ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ga fiza color kaŋ ni ga ba, ni ma daŋ ciray. Sohõ ihinkanta mo koyne, iri si ba vidéo ma ku gumo se, iri si kay kande te ga ne kala a ma boori. Iri cabe araŋ se day mate kaŋ cine a go, nga mo iri ma daŋ a se green. Ni fay da ya-din, ni ma ka ihinzanta mo do, ni ma daŋ a se yellow color. Kaŋ cine araŋ go ga di, couleur barmay yaŋ no. To, insha Allah, mate kaŋ cine i ga ni te da ne. Insha Allah, mate kaŋ cine i ga ni te da ne. Waati kulu kaŋ cine ni na hantumo te ga ban, da ni ga ba ma gorandi. Da ni ga ba ma gorandi, ni ga ka neewo, wane wo kaŋ ni go ga di, da ni naana ya-cine. Ni ma fiza ga quality wo kaŋ ni ga ba hantumo ma fatta nd'a. Neewo result wo kaŋ ni go ga di. FHD, nga ka ci ay wane selleero wane HD quality beero kaŋ a ga fatta nd'a. Wane mo HD, nangu kaŋ araŋ di FHD, 180, da 1080. Nga ka ci wane selleero, wo-din no a ga fatta nda vidéo, a ga fatta nda ni edit, a ga fatta nda very clean. A ga boori gumo gumo. Ne mo, nga mo, a si to wane sintinay wane booriyaŋo. Wane mo si to ihinkanta wane booriyaŋo. Wane mo si to ihinzanta wane booriyaŋo. Ngey ne kulu a go kanandi kanandi. Kala day ni ma koy waŋ kaŋ me ni ga ba, insha Allah. Sohõ da ni ka ne ma guna, da ni di ne ni ga di méga kaŋ bumbo vidéo ga fatta nd'a, araŋ di sintinay wana, méga 12 no a ga fatta nd'a. Araŋ di ihinkanta méga 5, ihinzanta méga 3. Araŋ di itaacanta méga 2. Iguwanta mo méga 1. Sohõ araŋ di wane bumbo, GIFs wane yaŋ méga ga tintin. Wane 35. Sohõ ni day no ga guna waŋ kaŋ ga te ni se. Sohõ iri wo ga fay da wane boŋ. Iri ga fay da se iri ga ni save. Iri na alaama goro mate kaŋ cine araŋ go ga di. Iri ma suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, design ma sohõ iri ga ni feeri ga di mate kaŋ cine a go ga te nd'a. Insha Allah, mate kaŋ cine araŋ di a daana. Ne no iri ga ne araŋ se, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ŋwaaray araŋ ga alfarma mo, da hunkuna ka ci ni wane chaîne wane ra ka ni sintinay, ni mana naŋ iri se abonnement. Araŋ ma naŋ iri se abonnement. Araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se. Ngey wane WhatsApp groupey ra, Facebookey boŋ, Telegramey boŋ, TikTokey ra. Ne no iri ga ne, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.